እግለ እትህሌኩም ሰላመትና እንደንቀድም፣ ናይ ዮም አተላታ 22 ዲሰምበር ሰነት 2020 በርናምጅና ነአነብት ህሌና። ማሌ 21 ዲሰምበር ዲብ ለትፈናተ አቃሊም እብ ለገብአ ፍሑሳት ላባራቶሪ፣ 53 መዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው ተአከደ። ሐረስቶት ምዴርየት ዐዲ ኻላ ዮም ዓመት ለሔሰ እተይ ክም ረክበው ሸርሐው። ስብረ ዓጭሞታት ወመሻክል አስዑድ በህለት ዐነጽብ ለሳደፈዮም መዋጥኒን፣ እብ ሸፋግ ራድኢት ሕክምና እግል ልርከቦ ክም ወጅብ ተሐበረ። ሽብህ መዲነት እማህሚሜ እበ ገብአ እግለ ከሪጠት ተኽጢጥ ዲብ ጠወሮት ፍገሪት ዐባይ ክምቡ ስካን ሸርሐው። ዲብ ካናዳ ለነብሮ ኤሪትርዩን እግል መጋብሀት ኮቪድ 19 ዝያድ ኦሮት ሚልዮን ዶላር በርዐው። ምግባይ አፍሪቅያ ኢመስኩበታት ትኬለም ዲበ ክም ህሌት ትሸርሐ። ዲብ መዲነት ባቅዳድ ዓሲመት ዒራቅ ህጁም ሰዋሪክ ክም ገብአ ትሸርሐ። ለዐባየ አርእስ አክባር ሰምዖ ጸንሐኩም፣ ተፋሲሉ እንዴ ተላ ልትቀደም። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት፣ እት አቃሊም ግብለት ምግብ ወጋሽ በርካ ለሀለ መራክዝ ክልኩል ወቅረፍ እንዴ ለአትቀባብሎ ለልትሐከሞ ሐማይም፣ ማሌ 21 ዲሰምበር እብ ለገብአ ፍሑሳት ላባራቶሪ፣ 53 መዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው እኩድ ህላ። ለመዋጥኒን 27 ምን ሰንዓፌ አቅሊም ግብለት፣ ሰለስ ምን ዐዲ ኻለ አቅሊም ግብለት፣ 21 ምን አስመረ አቅሊም ምግብ፣ ክልኦት ህዬ ምን ተሰነይ አቅሊም ጋሽ በርካቶም። እሊ ክእነት ህላ፣ ለቫይረስ እንዴ ጸንሐ ዲቦም ዲብ ዕያዳት አቅሊም ግብለት እንዴ ሰክበው መራዐየት ሕክምና ገብእ እግሎም ለጸንሐው፣ 17 መዋጥኒን እንዴ ሐየው አስክ አብያቶም ሳርሐው። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ ኤረትርየ እብ ዓመት ዕልብ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው መዋጥኒን አስክ ዮም 807 ባጽሕ ህላ። 597 ምን እሎም እብ ለገብአት እግሎም መራዐየት ሕክምና እንዴ ሐየው ለሳርሐው ገብኦ ዲብ ህለው፣ 210 ህዬ ልሰዕ ዲብ ዕያዳት ሳክባም ህለው። ውዛረት ዓፍየት፣ 21 ዲሰምበር ሰነት 2020። ሐረስቶት ምዴርየት ዐዲ ኻላ ለወደዉ ካፊ መዳላይ እብ ከረም ቅዝርት እንዴ ተላ፣ ዮም ዓመት ለሔሰ እተይ አካል ወቅርጡጥ ክም ረክበው ሸርሐው። እብ አሳስ ሐብሬ መስኡል መክተብ ሐርስ ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ንጉሴ ወልደሚካኤል፣ ዮም ዓመት ምን ለተሐረሰ ዝያድ 20,000 ሄክታር፣ 15,489 ሄክታር ጣፍ፣ ማሼላ፣ ዳጉስ ወሽንራይ፣ 3,400 ሄክታር ዐተር ወሰበረ፣ 1,935 ሄክታር ህዬ ፉል ወእንጣጥዕ ዲብ ልትዘረእ፣ ምስል ናይ ለሓልፈት ሰነት ዶል ልትረኤ ዲብ እተይ ዐቦት ህላ። ከረም ዮም ዓመት ዝላም ምን ወርሕ አፕሪል ክም አስተብዴት፣ ወእግል 52 አምዔላት ጠቢዐታይ ወምን ቅያስ ወለዐል ክም ዘልመት ለሐበራ አሰይድ ንጉሴ፣ እብ ጌማም ዝያድ 800 ሚሊ ሜትር ቅያስ ዝላም ሰበት ሰጀላ፣ እት ወቅት መልሐተይ ወከረም ለትዘረአው ህዬ፣ ዝላም ካፍየት ሰበት ረክበው እተይ ሰኒ ክም ረከበ ምኖም ወደሐ። ሐረስቶት ምን ሰነት 2018 እንዴ አንበተው ወድዉ ለህለው መትባዳል ዘርእ፣ ዲብ እተይ ፍገሪት ሰኔት ልትረከብ ምኑ ክም ሀላ እንዴ ሸርሐ ህዬ፣ እንሱስማ ሙነት ካፍየት ክም ረክበያ ሸርሐ። ምን አቶብያ ለተዐደ ዕሽል አንበጣ እንዴ ቀደመ እብ ለገብአ መዳላይ፣ እብ ሽቅል ሕበር ናይ እዳራት አንፋር ቅዋት ድፋዕ ሰብ መቅደረት ሐርስ ወሸዐብ ለገብአ መጋብሀት፣ መደረት ዐባይ እንዴ ኢለአጀሬ እት ሐን መራቀበት ክም አታ አሰይድ ንጉሴ እብ ተውሳክ ሐበረ። ሐረስቶት እብ ጀህቶም፣ ዮም ዓመት ምስል ለዐለት ከረም ቅዝረት እብላ ኦሮት እንክር፣ እብ ምክር ሰብ ምህነት እንዴ ሰደው እብለ ወዱ መራዐት ህዬ እብለ ብዕድ፣ ምን ለሐልፈት ሰነት ለሔሰ እተይ ለልትረከብ ዲቡ ደረጀት ክም በጽሐው ወደሐው። ስብረ ዓጭሞታት ወመሻክል አስዑድ በህለት ዐነጽብ ለሳደፈዮም መዋጥኒን፣ እብ ሸፋግ ራድኢት ሕክምና እግል ልርከቦ ክም ወጅብ ተሐበረ። ታምም ጽበጡ ምን ሙሳ መሐመድ አድም። ስብረ ዓጭሞታት አው ናይ አስዑድ በህለት ዐነጽብ መሻክል ለሳደፈዮም መዋጥኒን፣ ለተአዘ ክፋል ገሮቦም መደጋግ እንዴ ትወዴ ዲቡ ዲብ መደት ሐጫር ዲብ ቅሩቦም ዲበ ለህሌት መአሰሰት ዓፍየት እግል ሊጊሶ ክምሰል ወጅብ፣ ዲብ እስብዳልየት ሐሊበት መስኡል ፈረዕ ዐመልያት ዓጭሞታት ወአስዑድ ዶክቶር ሰለሙን ጸጋይ ሸርሐ። እብለ መድላ ገብእ ሕክምና፣ ዓጭሞታት ወአስዑድ ምን መንፈዐቱ መደረቱ ተአከለ ልትበህል ምንመ ኢኮን፣ እብ ሰዳይት ጥዉር አላት ለአግደ መሻክል እንደ አሌሌካ እግል ትዳዊ ሰበት ቀልል ወፍገሪት ሰበት ለመጽእ፣ ስብረ ዓጭሞታት አው መሰዳድ አስዑድ ለአጀረ ዲቦም መዋጥኒን፣ አስክ ዕያደት እግል ሊጊሶ ላዝም ክምሰልቱ ሐቆ ለሐበረ ዶክቶር ሰለሙን፣ ዲብ እሊ መጃል እሊ ለረከዘ አምር እግል ወቀሎት ወአፊሖት መጅተማዕ እብ ዓመት ለትከስሰ ጅሀት ህዬ እብ ፍንቱይ ለትወቀለ መደጋግ ወእህትማም እግል ልግበእ ዲቡ ክምሰል ወጅብ አትፋቀደ። ዶክቶር ሰለሙን ምስል ኤሪና እተ ለወደየ መቃበለት ዲብላ ፈረዕ ዲብ ክል አምዕል እግል 25 ወእት ወሬሕ ህዬ እግል 750 ሐማይም ዋጅበት መራዐየት ክምሰል ወደ ሐቆ ለሐበረ እብ ፍንቱይ ህዬ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ዲብ ጽርግየ ለጀረብ ቆት ስብሮ ባዝሕ ሰበት ህሌት፣ ሰብ መዋሰላት ልግብኦ ወአገር ዲብ ሐረከቶም እግል ልደገጎ ክምሰል ለአስትህሎም ትፋነ። ለልህዩብ ከደማት ዲብ መትባዳል አምር ወወሰኮት መቅደረት ሐካይም ሐዳይስ ለህሌት እግሉ ተረት ውቅል ክምሰልተ እንደ ሸርሐ ህዬ፣ እግለ ለሀላ ብዝሔ መትናፍዐት ዲብ ወግም እበ ለለአቴ ዝያደት መቅደረት ሰብ ምህነት ክምሰልተ አትሐዝ አፍሀመ። ዲብ መርጀዕየት እስብዳልየት ሐሊበት አንፋር ፈረዕ ዐመልያት ዓጭሞታት ወዐነጽብ ላቶም ዶክቶር ምሕረተአብ የማነ ወዶክቶር ጥዑምእዝጊ ተስፈማርያም እብ ጀሀቶም አምሮም እንደ ጠወረው፣ እግል ሸዕቦም እግል ልክደሞ ዲበ ለኢለአትካርም ጅህድ ክምሰል ህለው ሐቆ ለሐበረው፣ ለበዝሖ መትናፍዐት እንደ ሐየው፣ ዲብ መናበረቶም ጠቢዕየት ዲብ ለአቀብሎ ርእየቶም ለትወቀለት ቀናዐት ደሚር ክምሰል ትከልቅ ሸርሐው። መርከዝ እዳረት ምዴረት ቅሮራ ላታ ሽብህ መዲነት እማህሚመ እበ ገብአ ዲባ ንዙም ከሪጠት ክጡጥ፣ ዲብ ብንየት መአሰሳት ወከደማት እጅትማዕየት ወአብያት ሰከን እብ ዓመት ህዬ ዲብ ጠወሮታ ዶር ውቁል ክም ቡ ስካን ሸርሐው። ዲብ ስታት ለተንከበ ብናእ መርከዝ ዓፍየት፣ መሽሩዕ ማይ ነዲፍ፣ መአሰሳት ድራሰት ክምሰልሁመ አብያት ሰከን ሽብህ መዲነት እማህሚመ ዘመናይ ሱረት ዲብ ጸብጥ ክም ገይስ ህሌት ለሸርሐው ለሀይበት ረአይ፣ እሊ እብ ጀህቱ ዲብ መትከምካም መዋጥኒን ፍገሪት ሰኒ ወደ ክም ህላ ወደሐው። እማህሚመ ተአሰጅሎ ለህሌት ተጠውር፣ ዲብ ክልቀት አብካት ሽቅል ወአትሓያስ ደረጀት መናበረት ዶር ውቅል ቱ ለባ ለቤለው ስካን፣ ምስል መትአንባት ከደማት ሞባይል ዲብ ተጃረት ወዐማር ጀራዲን ለልትሐመድ ሄራር ልትሰጀል ክም ሀለ ሐበረው። ዲብ ካናዳ ለነብሮ ኤሪትርዮን እግል ረዝቆት ሰንዱቅ መጋብሀት ኮቪድ 19 ዝያድ ኦሮት ሚልዮን ዶላር ካናዳ ክም በረዐው መክተብ ቀድያት መጅተማዕ ወጃልየት ሐበረ። ለእት ወርሕ አብሪል ናይ ሰነት 2020 ለአንበተ ተበረዓት ሰር ሚልዮን ዶላር እግል አብጽሖቱ ለአመመ ምን መዓላ፣ መዋጥኒን እበ አርአወ መሻረከት ውቅል፣ አስክ ዮም 20 ዲሰምበር እብ ዓመት 1,043,110 ዶላር ካናዳ ክም ፋገረ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተአፍህም። እምበል እሊ፣ እት ከርስ ዐድ አብያት ለመልኮ ስካን ካናዳ፣ እግል 54 ዓይላት ምን ክልኤ ወርሕ አስክ ኦሮት ሰነት ናይ እጃር ሰማሕ ግሩሽ ወደው። አክባር ካርጅ። ኢመስኩበት ጀምሁርየት ምግባይ አፍሪቅያ እብ ለተአትአስፍ ደረጀት ድህር ክም ህሌት ወሳእል እዕላም ሸርሐ ህለያ። እሊ ለትሸርሐ እት ለመጽእ 27 ዲሰምበር ሕርያን ረአሰት ወመጅልስ እግል ልግባእ ስታት ጋብእ ዲብ ባህላ ወቀት ናይ በኖም ቅወት እሱሳም ክም ህለው ለሸርሐው ሰለስ ዐባይ ላቶም ስሉሓም ቅዋት ርሒብ ክፋል ለደውለት ተሓን መራቀበቶም ክም አተዉ ወአስክ መዲነት ባንጉይ ለሄሮ ክም ህለው ሐቆለ ሸርሐውቱ። ሕኩመት ጀምሁርየት ምግባይ አፍሪቅያ፣ ቀደም እላ ርኢስ ለደውለት ለዐላ ወዲብ እለ አዜ ለገብእ ሕርያን ምን ሻረኮት ለትመነዐ ፍራንስዋ ቦዚዜ፣ እብ እንግላብ ሕኩመት ሸክወት ቅድም ዲብ ህሌት። በዐል ንሳል ለሕኩመት ማለ 20 ዲሰምበር እት ለሀበዩ ሸሬሕ፣ ፍራንስዋ ቦዚዜ ሐድ 150 ኪሎ ሜትር ምን ባንጉይ እንደ ሬመት ለህሌት መዲነት ቦሰምብሌ ጄሽ ነዝም ክም ህላ ሐቆ ለሐበራ፣ እንግላብ እግል ሊደ ስቱት ክም ህላ ሸርሐ። መነዘመት ምጅልስ ቅራን እግል እሊ ቃንጽ ለሀለ ሐዲስ ነዐር እንደ ረፍደቱ፣ ኩሎም ጀሃት ምስዳራት ምን ንስአት እግል ልጀመሎ ሊከሃ ዲብ ቀድም፣ ዲብለ ደውለት ፍሩር ለሀለ ዔቅባይ ሰላም ጄሽ ህዬ፣ ለስታት ፋግር እግሉ ለሀለ ሕርያን ረአሰት፣ እምበል ፈርሀት እግል ልትመም፣ መትነዛሞም እት ለትወቀላ መዳላይ ክም ህላ ውድሕት ህሌት። ጀምሁርየት ምግባይ አፍሪቅያ ምን ሰነት 2013 ሐቆ ጀረ እንግላብ፣ ፈናታይ ደያናት ለሰበቡ ኖስ ኖሶም ነዐር ክም ሀረሰው፣ እብ ሰበብ እሊ ህዬ እብ መላይን ለልትዐለቦ መዋጥኒን ክም ለጀው ወምን መሳክቦም ክም ፋገረው ልሸራሕ። እት መዲነት ባግዳድ ዕራቅ እት ለህሌት ሰፋረት አሜሪካ እብ ትሉሉይ ህጁማት ሳሩክ ክም ገብአ፣ ወሳእል እዕላም እግል ሰብ ሰልጠት ለደውለት እብ አሸሮት ሸርሐያ። እብለ ማለ ለሀ 20 ዲሰምበር ለጀረ ህጁም፣ ኦሮት ነፈር አምን ክም ጀረሐ ወዲብ ዘሪበት ለሰፋረት ደማር ክም ጀረ ተሐበረ። አስክ እላ መስኡልየት ናይ እሊ ለነስአት ጀሀት ኢህሌትኒ። ሰፋረት አሜሪካ እት ዕራቅ እግለ ህጁም ለአጅረው ዲብ ሐን መራቀበት እግል አተዮት ለወድው ዐመልያት እግል ለአደቅቦ ሐቆ ለትላኬት እግለ ህጁም ረፍደቱ። ዲብ ዕራቅ እብ መዐሳክር ናይ ቅዋት ካርጅ እብ ዓመት ሰፋረት አሜሪካ ለህሌት ዲቡ ድዋራት ህዬ እብ ፍንቱይ ለገብእ ህጁማት ሳሩክ ባዝሕ ክም ሀላ ልትሸራሕ። አሜሪካ እግል ውቁል ቃእድ ዔቅባይ ሰውረት ኢራን ጀነራል ቃስም ሱሌማኒ እት ለሐልፈ ወርሕ የናየር ዲብ መዲነት ባግዳድ እብ ህጁም ጣኢራት ዐይን ሐቆ ለቀትለቱ ለህጁማት ክም ዜዳ ልትሐበር። ሐቆለ ጀረ ዲበን ክልኦት ናይ መደውሻሽ ብቆት ምን ሽቅል ዕጡላት ለጸንሐያ ምን ሸሪከት ናይ አሜሪካ ላተን ቦይንግ 737 ማክስ ጣኢራት ሰፈር እብለ ገብአ ዲበን ቴክኖሎጂካይ አትሓያስ ደማነት ክም ረክበያ ሸርሐ። ወኪል ደሓን አቪዬሽን እትሓድ አሮባ ወፈደራሊ እዳረት አቪዬሽን አሜሪካ እብ ጀሀቶም፣ ሐቆለ ወደው ብሑሳት ዲብ እሊ ነቲጀት እግል ልብጽሖ ቃድራም ህለው። ለመራቀበት ላቶም ጀሃት አሮባ ወአሜሪካ፣ ሸሪከት ቦይንግ ዲብለ ጣኢራት ለዐላ መሻክል ቴክኖሎጂ እብ ዋጅብ አትሓያስ ክም ገብአ ዲቡ ክም ተአከደው ሐቆለ ሸርሐው። ለጣኢራት ዲብ ዐስተር አሜሪካ ወአሮባ ደማነት ለበን ክምሰልተን ሕቡራም ህለው። ዲብ ወርሕ ኦክቶበር ናይ ሰነት 2018፣ ክጡጥ ላዮን ዲብ በሐር ኢንዶኒዝያ፣ ዲብ ወርሕ ማርስ ናይ ሰነት 2019 ህዬ፣ ምልክየት ክጡጥ አቶብያ ላታ ጣኢረት ምን መከረይ ጣኢራት ቦሌ እንዴ ትበገሰት፣ ምን ዐስተር አቶብያ እንዴ ኢትፈግር ሐቆ ለደውሸሸት ቦይንግ 737 ማክስ ክቡድ መሻክል ቴክኖሎጂ ክምሰልባ ተአመረ። እብ ሰበብለ ጀራ ክልኦት ብቆት አርወሐት 346 ነፈር ክም በዴት ልትፈቀድ። አኽባር እትለ ታምም ህላ።